Kara man piny bino kwe awene? Ka atye Kampala onyo Olaya, yita nwoŋo tye cen bala apwo ame lum owekere i ŋee. Ka atye paco, nino rweny i waŋa ducu, bala amony ame tye i dog lweny. I cawa ducu myero alok kede begana, me raya ni i kin piny, me ŋeyo aguc aŋo ame jo tye akwano i koma. Wi bye omio abedo kumu kumu, bala dako ame owinyo ni cware tye amit. I cawa ducu myero aŋe ŋo a jo akobbi i koma, ŋo ocoo amut tye alaro i ot cocgi, ŋo ame tye akobere i wi yamo, ŋo ame jo a pyem keda tye atamo i koma. Kono anii moro okatti i koma anonok, omera, oruda gini bala nwaŋ mom atimo ginnoro aber, bala ŋattoro anaka-ni pwod pe obilo ŋororo i ciŋa. Onena gini bala anaka pwod pe akonyo ŋattoro i lobo. Jo-ni oguŋo korgi i komi, ote binyi gini, kun openyi gini kede apeny ame bedo bala akumma me ciko bagu, waŋ ame oridi, waŋ ame aduno balloro onen, akadi nen itye tere bala gweno ame opoto i piti koŋo. Olyel wi ororo, maka wunu momot, kop i lobo-ni pe tum. Aniaŋ tamwu oko, wun oorowu aora me bino balo nyiŋa. Akadi kop i jo a lwenyo i koma ni kitti, otere gin ote kobo gini ni, mono pe kop me wi bye, kun nenogi gite okemo dwoka piny. Olyel wi ororo-ni daŋ pe oniaŋ gini. Pe ineno wunu ni adot man obedo goba? Akobbiwu ni ŋo omiowu ite niaŋ ni jo tye atiyo koma? Olyel wi ororo, tera wunu momot, kop i lobo-ni pe tum. Nen aman naka gwoko nyiŋ me bedo aber amito cente. Ora-ni daŋ myero imigi ŋor. Jo a konyi i gwoko nyiŋi daŋ myero ipidgi. Naka oyet jo a mwa-ni daŋ myero iculgi. Cente nen calo en aye agwok nyiŋ, ento pe tiyo jami abeco. Naka gin okony kor jo i wi bye daŋ, cunygi cwer ka pe okonyogi, daŋ ocako gini lok arac i komi. Owi bye mom konyo jo, otio kede ote bolli yak bala lek toke. Wi bye omio amiŋo meicel, an aye amio adwoŋŋi onyo imatti okato. Ento aman doŋ pe tama atwal-li. Mom daŋ gamo cimma. Ka agamo cimma, diye adiya iye. Rik amaro jo ducu, ento aman amito jo okene ka kede to keken. Ento daŋ lworo dia, pien atamo ni an aye jo acako neka. Nwaŋ abedo acoo amut ame jo ŋeo ni pe lerre, ento aman aturo cik me dog tic aboŋo lewic. Ka atye i ot coyo amut, cunya pukpuka, bala amako icoo kede nyara. Amito ni koŋ alya waŋa, wek anen ŋo ame awotta tye acoyo. Kur bed ni tye acoyo kop i kom twonna ba. Cwako wi bye balo naka tic ame ikwano. Laŋo cite okobo ni, bedo i ŋet bye oloko kal amor. I kom kare-ni ka atye i kilaci me pwonyo otino, amito ni acwalgi i dorre i kom gamente. I cawa okene atamo ni ami gin ducu bolli twon akwir. Ka okwero gini, ate miyogi poto ducu. Kono tam Obaŋa rwatte kede mega, onwoŋo myero danona kene aye bed atela me kan. Ento tam Obaŋa dok pat ba. Olyel wi ororo-ni caowa gini ba, obedo miyowa tam bala gin aye oryek aloo, obedo penyi gini kede cik amako twero a dano, cik amako dog tic, kede daŋ obedo kweddi gini kun gin pe obedo abili. Olyel wi ororo, maka wunu momot, kop i lobo-ni pe tum. Olyel wi ororo-ni koŋ otio gini kede ŋo? Palagi en cik, lyedigi en lebgi, dukogi en apeny adoŋo i yiliyili, tekogi en ŋecgi, kede agwok komgi en dirogi. Eka ka lyedogi en udi keto lok. Olyel wi ororo, maka wunu momot, kop i lobo-ni pe tum. Kara man doŋ iromo kok ni otio komi? I caa ame itye i kwalo cente te dero, i caa ame itye i mayo jami a dano tetek, onwoŋo itye i tamo ŋo? I caa ame itye i timo tic me camo cana, ame doŋ iŋeo ni cik pe ye-ni, onwoŋo pe iŋeo ni jo bino ŋeyo? Ame doŋ itamo man ibolo, itamo man ibolo, bala kwac ame tye ayokere i kom lee-nu. Cik waŋe neno ka bal, eka olyel wi ororo pe poko ba. Gin mito roro a wigi kede lwetgi olot, kede en a ruco wi jo. Olyel wi ororo, maka wunu momot, kop i lobo-ni pe tum. Lemo man wie adoŋo doŋo tye ni Olyel Wi Ororo. Ŋat ame ocoo obedo Dennis Ongora. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.